Voilà, nde botelemi awa, bozo kare bato baza na nsima. Po sécurité, tambolaka mo mingi, tambolaka nde mingi, kotelema place moko te. Beto mpe tambolaka mo mingi po bato baza na posa mona biso. Chikicha, chikicha. Tosala malembe, tosala malembe. Bwabu muyimbu yayi beti na kuyimbila u Paze Mbungu, yake muyimbu nandi. Bilumbu ke kwiza beno ke mona surprise. Paze Mbungu ti message yidi. Oya, comme ça, opesa message na bana Lukula. Comme ça, ya ke vwanda bien, parce que nge me bokulisa bato pamba wa ve. Ba me kwiza, beti na mona ba polo, Paze Mbungu, marge ya munu na ndimba kuna me yiba mu yawu. Tchao. Chapeau me kwenda. Paze Mbungu. Ale beno, atumiseno. Ale, tumiseno. Ayika. Allô, tumiseno. Ayika. Ayiza kuntwala. Ayika. Allô, tumiseno, eh. Ayika. Allô, tumiseno. Ayika. Allô, tumiseno. Ayika. Allô, tumiseno. Ayika. Chikicha, chikicha. Ah, bogara, monsieur. Bato boye. Bango nde ba diriger biso, bato boye. Kivumu ya nene. Bima propre. Ah, Nzambe mu. Ana kutuma kima play na bwala nandi. Mena muta play kana mbazi? Bo comprendre kaka. Bona tokomi te, bo toko ya sikoyo. Paze mo message na bana ya Lukula. Muzaba ve programme papa ke na pesa chef. Muzaba na programme, muzaba pesa micro. Botenwe. Botenwe. Putu ni matondo mawombo, muyanga banzenze, ba ba ku Mwanda, ba ba kule, ku Boma, ba ba ku Matadi. Kini ziwombo zili yama, muyangalala mu mona nkangu bakomba zana basukula. Donc, masusi idi yama minu, Lukula lwenda kuntwala. Donc, Lukula lubika futu kakumbusa. Vraiment. Donc, betu mana ba union, Lukula ntangu kwenda kuntwala muna bwe. Tuba ngwizani mwingi Lukula lwenda kuntwala. Donc, tubika ba, o nyaka dizola, nyaka dizola, tusimbasana, betu baboso nzila imosi. Donc, susi yama minu, ngwizani ba betu baboso. Kadi kamba o Paze kaka, o Kingandi kaka, betu baboso ntangu wiza muna bwe, ifweni. Donc, susi yama fale, silu kisabala mama viokidi. Mais Nzambi kembi bika kisabala, yoni pi bonane kembi bika bonane, Nzambi kembi no le 2, bwabu kilendi, Nzambi utuyangudi ntangu, utuveni couloir izingila, putu ni matondo mawombo mu mona nkangu wosu wawu. Donc, susi idi yama, tubika zenga bavyoka bwabu, bika tati mazenga. Be lumbu kinkaka ma continuer, mwingi Lukula lwenda kuntwala. Kima ndilomba mu ba nkangu Lukula, susi yetu yoso idi, tuzaba kuvotila, twende tusa enrôler, mwingi lumbu kinkaka tuzaba kusya bana bantwamisa ntwala mu bwala bwetu bu Lukula. Donc, luzibula mitima, tuba union, mwingi lumbu kinkaka twenda kuntwala. Betu babosu, ntangu twendi twa enrôler muna bwe. Twende mwa enrôler ma mwingi tuzaba kuvotila bo banata nkangu. Putu ni matondo mawombo, ndi luvuti umosi, kweli luvanga diambu dimosi. Ok, Paze Mbungu. Bon, toyemba pe nzembo na yetu yimbila mo lwimbo. Ah, merci, mu demo na modérateur. Ah, merci beaucoup, boyoki. Lumwa wa papa social mavyoka bisa. Ti diambu di yoluka, babikidi ta. Papa social ya ke malembe. Papa social ya kembe kadi loza kadi muntu, beta bosi na kadi yonde uviom. Ti diambu di yoluka, babikidi yoluka di moti. Biko di tula dizonda. Nge wa kembe kadi diambu di yoluka, babikidi micro. Yoluka di kwa. Alors, basi Lukula, tuvutu ni matondo mawombo, papa social masala yoluka baba. Kakembi, lulemvuka, lulemvuka. Iya kima kateni ngana kakembi. Ukadi kamba papa social kwandi. Me mutso bulelo tuidi. Nyoso kwandi nyoyi, bwa yeka soka tsombi swe.